Sa bula vinaka saka na wekada ena tatou vanua, vaka kina i Viti kei na tu veivanua tani. Au cavuta vakavinaka levu na mataka nikua ni rawa ni soli na gauna me bau vakamacala toka vakalekaleka me baleta na loma ni koro ena vanua vakaturaga o Namuka. Au kila ni na ika24 ni siga tarai keimami kina na cagi. Mai na siga Vakarauwai sa dolavi mai na retio me sa sogo oti na veikoronivuli kece e Lau. Ni sa tekivu me rorovi Viti tu mai na cagilaba o Rai, sa soli tu mai e liu na ivakasala me keimami vakavakarau na yatu Lau. Sa mani au qai kacivaka e loma ni koro ena mataka ni Moniti me sa kua na veitosoyaki i wai se na veikau. Ka ga me caka me sa vakarautaki ga mai na kakana me rawa ni taura na balavu ni gauna me tarai keimami tiko na cagi, me kakua ni na qai veitosoyaki e lewe ni vanua ni sa tataba tu na cagi. E vinaka niu vakarogotaki na ivakasala era muria e lewe ni koro. Ka marautaki ni vakarawarawataka vei au na veiqaravi baleta ni koro levu, qai dua tu ga na kena turaga ni koro. Ena sega ni itavi rawarawa au qarava. E vinaka niu solia na ivakaro, era muria tiko. Sega sara ni dua na bula e vakaleqai kina. E vakaleqai ga na veika bula ka keimami semati kina ki na lewe ni vanua ko Namuka. Me na sotavi tiko na bula ena veisiga, sa i koya na iteitei, na veikau vata eso e dodonu me sa keimami vakayagataka kina na loma ni vula kai ka lako yani. Sa mai vakacacana vakadua na cagilaba. Ia, e ni tarai keimami a cagi ena loma ni 3 na kaloko ena yakavi. Ni au sa vakamacalataka ni au sa toka mai cake ena ika24 ni siga. Au vakavoki voli tiko loma ni koro, noqu raici ira na malumalumu. Ko ira na tuvaki vakaca na yagodra me ra tiko vinaka. Ena noqu cakacakataka tu na gauna ni nona tatara mai na cagi ena loma ni 3 na kaloko na yakavi, sa tarai keimami sara mai na kena kaukauwa. Lako toka ya me yacova ni lai malumu na loma ni veimama ni rua ena mataka ena ika25 ni siga. Au sa dabe tiko i vale, au sa qai waraka me malumu sobu tale i vale na cagi, sa veimama na va. Au sega ni moce ena noqu yadrava sa tiko na kaukauwa ni cagi kei na kena balavu. Sa qai dua na cagi balavu duadua meu donumaka kina ena noqu tu ena loma ni yanuyanu vakaturaga. Kau sa qai sarava vakadua kina e dua na cagi koya sa balabalavu sara. Ia au vakavinavinaka ni qai kida na mataka au qai wavoki mai. Sa rua na vale rau sa karusa tu i ra. E rau tiko i Suva na kena itaukei. Ia na dela ni Namuka-i-Lau Co-op sa tacere toka na delana. Au vica na vale ni i loma ni koro era tacere tale ga na drau ni kava i cake. Ia au vakavinavinaka ni keimami veitosoyaki sa siga levu mai. Au sa qai veirai kina keimami. E sega sara ni dua e yali se dua e vakacalaka ena vuku ni cagilaba ko Rai sa vakanadakui keimami ena ika25 ni siga ni vula sa drau. Au cavuta sara ga na vakavinavinaka levu ena mataka nikua ena vukudra na vakailesilesi era sa qai tadu mai na loma ni vanua vakaturaga, ra kauta mai na ivakayaga ni neimami tiko me baleta na neimami vakacokotaki keimami ena veivula tale sa tu mata i keimami, ni bera ni tu vinaka tale a loma ni vanua kei na iteitei na loma ni vanua vakaturaga, ka vaka kina veivuvale. Na kena tataunaki tu ga vei ira, e sega ni kakana ni moce, kakana ni yadra. Balebale mo ko na kania tiko, ko na cakacaka tani tiko ena veisiga me na isosomitaki tiko a veika era kauta mai na ivakailesilesi vakamatanitu ena mataka nikua. Au cavuta tiko na vakavinavinaka levu ina vei kemuni na weka ni tu na veivanua tani, vaka kina kemuni na tu na vanua ni cakacaka e Viti Levu. Au sa gusu tiko yani ni vanua ko Namuka. Ko ira na kawa bula kei Namuka ra cola vanua sa tiko. Vei kemuni na weka ni tu na vanua ni cakacaka, Viti raraba, kau vakabauta ni na ra yaga vei keda. Ni da na dau veirogoci, na dau veiraici tiko, veinanumi ena vuku saka ni veidraki veiveisau so sa basika tiko mai vei na itutu vanua vakaturaga. Au vakavinavinaka vakalevu ni na qai ni lai raica na veika eso sa qaravi, ka kemuni na kauwai kina loma ni tu vanua vakaturaga, na veika eso me baleta itutu vanua kei na veidraki veiveisau so e dau basika mai. Vinaka vakalevu.